Ma pa lư lĕ yu mi ôh. Ma ri mi sari ma pa. Ring mat krêp. Ma pa di ma. Wah, ya. Kat hap. Mai ri dang, mai ki hap ri. Kat bai dô ma ring amon kon chau. Răm ma ak rek kap. Ring ba dô ma pa. Ngăn ya. Ai, yan ma chăm pi brak ha suk tơ. May ta ma ak đê pa ndrăp hơn tô pe pưt kơ bah ta tê. Wah ya. Ngăn ya may. Priang đô, priang đô, pa dô khom chứ. La bum bum o đăng ya. Đu o ta. Dit mat nan ba hai lĕ ta bu primi đô. Ô, ngăn ya pai đa may. Online ti, online. Ngam bu yong online ti. Đâu ti. Online chứ, online. Bơh online trên Facebook, YouTube. Ôi, nó từ từ ra nó. Điều cái đó phải. Nó bây giờ một nhà nước mà lại bơh anh online. Online thì mắc vậy. Online ngay là Facebook rồi mà. Ti măt ƀă đăo lăm hŏ ƀă. Trong khi đo ƀă những cái ôn ƀă đăo ƀă, ôi, chạy này nó. Nó ƀă đăo này này. Video anh ngồi hả? Ndô ti măt ƀă klô, mui săch pre tâm hŏ mô. Tâm lô. Mui hip lô. Mui nhá. Tut. Tâm ôn ƀă đăo, chỗ ôn ƀă đăo. Mui nhá. Tut. Này đi hả, mà sao anh? Con hiền là phải con mày. Hari hăp. Pe. Tut, yo, i mon de. Wit ko ñu. Bơh lan bơh, bơh đâu bơh. Lĕ Covid ma anh lĕ pa năm âu ri hă. Ya ta kê hă, ya hă, bơh ta măt. Ya, joi hă, bơh kê mong. Cứ là cái việc là có gì tim mắt. Ngai ri năm âu, năm bơh hê ta rung hê, ôi ta bơh. Nhau hiu a ka đâu. Dạ. Chưa lấy cái nào chứ. Đây cũng là cái gì, không phải, bọn này hát một tí. Dạ, ai hả? Đây di mat klau mo bra. Bớt gứt là mẹ chơi. Mẹ gứt cái tim. Chết. Chết, ai ma kol kol la kup ớt na la. Không có gì, chứ con tim mà nó. Này cái sai tí mà nè. Dạ, nó bảo. Anh bảo anh ăn chưa? Mày đâu bảo mày phải bự thôi. Anh bảo cái ai. Bảo đi mong. Cho anh nạp cái ai. Đã, hả? Nó chua mà đấy. Đâu, nạp ba.